वापस। हा, तो आपणेन तो सेन मालूमच छ, उत्तम धुपा राठोड, ये आपणे पोटा तांडेर माई। येन कच नूतन गृह प्रवेश आणि वास्तुशांती, गृह प्रवेश वास्तुशांती। जे एक वास्तु म्हणजे एक देव छ, जे शंकर भगवानेरो अंश मायरो देव। आणि ओर शांती करणो ई अगडीतीज देव लोक करते आरे छ। अन ओर शांती न करे बिना ओमा काई छ क श्री गणेशाय नमः, श्री सरस्वत्यै नमः, श्री गुरुभ्यो नमः, वेदाय नमः, वेद पुरुषाय नमः, इष्ट देवताभ्यो नमः, कुल देवताभ्यो नमः, स्थान देवताभ्यो नमः, ग्राम देवताभ्यो नमः, वास्तु देवताभ्यो नमः। ग्राम देव, गामे माईरो देव जो रछ, हनुमानेरो मंदिर विय, रामेरो मंदिर विय, सेवाभायारो मंदिर विय, जगदंबारो मंदिर विय, ई गामेरो रक्षण करछ। आणि ई वास्तु देव जो छ, ए घरेरो रक्षण करछ। करताणीन हमारे उत्तम धुपा राठोड, संसारेरे माई मनक्यान काई करणु लागछ, कवडी कवडी जोड के निर्धन होत धनवान। मनक्यान संसारेरे माई एक एक रुपया, एक एक पिसाती गोळा करणु लागछ, तो संसारेरे माई मनक्या गरीब विय तो ऊ श्रीमंत बन सकछ। आणि अक्षर अक्षर पढके मूर्ख होत सुजान। ए परमार्थेरे माई एक एक शब्द मनक्या पाठांतर किदे, तो कवडाई मनक्या अज्ञानी विय, तो ऊ सुज्ञानी बन जावच। करताणीन अलंकापुरी पुण्यभूमी पवित्र, तिथे नांदतो श्री ज्ञानराजा सुपात्र। तया आठविता घडो महापुण्य राशी, नमस्कार माझा सद्गुरु ज्ञानेश्वराशी। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। गोपाल कृष्ण भगवान की जय। ज्वालामुखी जगदंबा देवी की जय। सेवालाल महाराज की जय। रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी। जय रामकृष्ण हरी जय रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी। जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी रामकृष्ण हरी। रामकृष्ण हरी रामकृष्ण हरी। करताणीन गणेश भीमा राठोड एंदुर सामूती 21 रुपया सप्रेम भेट आवतरी, भेटी बद्दल धन्यवाद। आणि रामकृष्ण हरी, मनक्यान भगवानेरो नाम जो छ, हा, हा। नाम मनक्यान सजीवेन ही तारछ आणि निर्जीवेन बी तारछ, निर्जीवेन बी तार। आब घरेर माई जीव छे ही। हा, हा। घरेर माई जीवन छे काई? छेनी। घर निर्जीवच छे। निर्जीव छ। अब घरेर निमतेती भजन कसे केरो बोल रे छा आपण, केर सारू? घरेर सारू। घरेर निमतेतीच बोल रे छा, घरेर निमतेती। बोल रे छा। का के घरेरे माई जसो आपणो देह भी एक पंच तत्वेरो छ, पृथ्वी, आप, तेज, वायु, आकाश। हा, हा। जू आब येरे माई ये पूरे अंशेरो, ये पांच तत्वेरे हिसाबे माईरोज वोई भी घर छ। हा। आणि ये घरेरे माई मनक्यान येन भारती भी स्वच्छ करणो लागच, येन माईती भी स्वच्छ करणो लागच, माईती स्वच्छ करणो लाग। आणि जर घर जर भारती संवत्सरी अन माई कती झाडाझुडी काई नजरी देखो नी, तम आडदाड काई मत करो, से जाळा वे जावच। माई कोळिया जाळा त करना के जाळा तयार करा। करताणीन ए घरेरो मालक उत्तम धुपा राठोड, इंदूर सामुती पुष्पहार आणि 51 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। करू वंदन धरती मातानो, उसाम की आडी जेतान। करू वंदन धरती माता। उसाम की माता जेतान। ए करू वंदन धरती माता। उसाम की माता जेतान। करू वंदन धरती माता। उसाम की माता जेतान। ओ शिव पार्वती रे सुतान। ज्ञान शिकायो गुरु नाथान। करू वंदन धरती माता रे, सबके माता जेतान। करू वंदन धरती माता रे, सबके माता जेतान। करताणी खीरू परसराम जाधव, रेवाळो पोटातांडा, हे आमार समदी सामुती 21 रुपया सप्रेम भेट आव, तरी भेटी बदल धन्यवाद। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। करू वंदन धरती मातान। हा, हा। धरती माता जो छ, भगवानेरी सिद्धी अस्तुरी। वाह। एक भूदेवी, एक श्रीदेवी। आणि करताणीन ई पृथ्वी माता भगवानेन की। काय? भगवान परमेशान भक्तिरव्यभिचारिणी, प्रारब्ध भुज मानस कत भविती हे प्रभो। भगवानेन केलाक पृथ्वी माता। काय? भगवान, कला संसारेरे माई मनक्या जो प्रारब्धरो जो भोग भोगरो छ, हा, हा, येरे अंतकरणेरे माई, तारे विषय येरे अंतकरणेमा भक्तिरो उत्साह केती निर्माण होच, केती निर्माण? जना भगवान को। काय? भगवान परमेशान प्रारब्ध भुज मानस कत भविती हे प्रभु। भारत धावजी राठोड, इंदूर सामुती 21 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। करताणी आपण भगवानेन आदि वंदन गणपती, वंदितो सरस्वती, वंदन गुरुमूर्ती, धाव घेई धाव। पत्नी होना पतिव्रता, चाहे भले बेनूर हो। वाह, वाह। हो। पत्नी होना पतिव्रता, चाहे भले बेनूर हो। हाँ? कवडी घरेरे माई मनक्या सवच्छ रेणू, बाई मनक्या पतिव्रता रेणू, भलाई बेनूर रेद। आवो। करताणी सौभाग्यवती सारजाबाई सुभाष जाधव, ये तांडेर नायकण, इंदूर सामुती 21 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। पंढरीनाथ महाराज की जय। पती देवेरी सेवा करू बाई, देव घरे माई। सेवा करू नी तो बेटा। पती देवेरी सेवा करो, देव घरे माय। सेवा करो तारो का, नी तो बेटा। गणपती री तो सेवा कीधी अनुसया बाई। वा रे वा, पिसाल बिया। बाबूराव धुपाजा राठोड़। हा, करताणी बाबूलाल। बाबू। हा, बाबूराव धुपा राठोड़। राठोड़, हा। हा, राठोड़। ए हमार भजनेरो उत्कृष्ट झिलकरी, एंदूर सामुती 21 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। पतिरी तो सेवा कीदी अनुसया बाई। ब्रह्मा विष्णु महादेवेन बाळ बणाई। ओ पालडे माझो को हलाई नी रे। गणपती री तो सेवा कीधी अनुसया बाई। पती री तो सेवा कीधी सांडेल्या सती। ऋषी सरापे ती जेरो मरगो तो पती। दाडो निकाळो कोणी धाके तिनिया। सेवा करो देव घरे माई। सेवा करे तारो का नितो भजनो मेरा। पति देवेर बाई मनक्यारो काम छ। बाई मनक्यान पति बिना देव छेनी, पति बिना देव। पति देवेरी सेवा करो बाई, देव घरे माई। अहो, सेवा करेरो तारो काम, नीतो बदनाम। वा वा। पतिव्रता म्हणजे पतिर सेवा करेरो म्हणजे ओर माई काई छ बा? हा? काई छ? अब सेवा करे म्हणजे जो पति बोलच जेन उलटो न बोलणू, ओर मुंडेन मुंडो न लागणू। अहो, ऊ कच जको व्रत पाळणू, वोनच कच पतिव्रता, पतिव्रता। करताणी मधुकर देवला पवार, हमारे बंधु सामुती 11 रुपया। अनुसयाबाई मधुकर पवार, एंदूर सामुती 11 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। अंजनाबाई बालाजी राठोड़, एंदूर सामुती 21 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। पति देवेर सेवा कीदी कुण? अनुसया माता। हा। अनुसया मातारो सत्व देखे सारू ब्रह्म विष्णु महादेव ए तीनी देव गे। तीनी देव जाताणीन एर कन काई को भिक्षा मांगे, एर कन काई को भोजन मांगे। हा, हो। येनुन केल लागे का हमेन हनु मत हमेन भिक्षा घाल। प्रकाश देवा राठोड़, हमार समधी सामुती 21 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। पण कोनी, हमेन केलागो हनु हम भिक्षा लानी, हमेन नगी करताणी भिक्षा घाल, नगी करताणी भिक्षा। अब लगेच काई कोनी अत्री ऋषीरे कन अनुसया माता चली गी। आणि वोन केलागो हनु हनु काई कोनी साधू महाराज आयेच आणि हनु भोजन, भिक्षा मांगरेच। तो वोन काई छ का कमंडलू मायर पाणी झला नाको आणि वोन केलागो ओपर छणक दे आणि वोंदून केलागो, वो कजू काई को तू वोंदून भिक्षा वाड़े, भिक्षा। गोविंद उत्तम राठोड़, ई घरमालक, एंदूर सामुती 21 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। तो वसे प्रकारेती पाणीरो छणको नाकते बरोबर ब्रह्मा विष्णु महादेव ये नानक्या नानक्या बाळा बणगे, बाळा। जेन पालणेरे माई घालताणी वोन झोको हलायन लागी। सांडेल्या सती वेती, जे ऋषीर सरापेती जेरो पति मरगो, सात दन वोरे धाकेती दाडो निकळो कोनी, दाडो निकळो। वृंदा तो पतिव्रता जालंधर रे। अन वृंदारो तप वेगो देवे न भारी। अन विष्णु देवा दया ओरी। पथिरी तो सेवा कीधी सावे तरासा। बोल, बोल, वा रे वा। जंगले रे माई ओरो मरगो तो पतिया। होटो मांगलाई ये मे कने तिनिया। करताणी हमारे भजने बदलेरे माई संतोष भवाई जाधव, ए हमार तांडेरो कारभारी, एंदूर सामुती 21 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। पुराजी पोमा राठोड़, हमार जगदम्बा देवीरो पुजारी, एंदूर सामुती 21 रुपया सप्रेम भेट आवच, तरी भेटी बदल धन्यवाद। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। अब देखो, वरंदा जालेंद्र पत्नी वेती। जालेंद्र एक राक्षस वेतो। वा, वा। पण ओरो पतिव्रतारो धर्मेरो जो तप वेतो, ए देवलोकुन भारी वेगो, देवलोकुन भारी वेगो। जेरो पतिव्रतारो धर्म नष्ट किदो कुण? विष्णु भगवान। जना जालिंदर मरो, अनि ऊ वरंदा आज तुळशीरो झाड ए जगेर माई छ, अनि तुळशी झाडेरो आज पूजा जलम भरो मनक्या करते रच, करते। अब एक सावेत्रा सती, सावेत्रा सती जेरे सत्यवानेर जंगलेर माई सत्यवान मरगो, तो येम राजारे कनेती ओन होटो मांगन लाई, होटो मांगन लाई। आम यमे कनेती अब जना लार तेरवीर माई गणेश जो कथा लिदो तो, केर? नाशिकेतेर। यमपुरीर माई जाताणी यमे कनेती होटो नाशिकेतच होटो आयो। अनि जे सत्यवानेरो मरत जीव आत्मा जो वेतो, यमे कनेती सत्यवानेन ऊ सावेत्रा होटो लाई, सावेत्रा होटो लाई। यम राजा रे, पति देजो नी रा। पति देजो नी, देजो नी, देजो नी। एने यम राजा राव। बोल सावेत्रा सती, मारो सत्यवान पति। छोडन जाऊं निकती, आखी मा आंसू भरती थी। ओ राजा रे। आखी मा भरमेली पाणी, जेरे सोबत जाताणी।अरे!देवे न धावा करताणी, पती मन चालो छोडताणी। ले जारोच कुण देवा, मन दगा जोनी। ए ओ राजा राव। आपण सारी कथा कोनी लेरे आपण, पण एक जो पतिव्रतारो जो धर्म छ, सत्यवानेन सावेत्रा यम राजारे कनती होटो लाई। म्हणजे कूं, क जंगलेरे माई जना ए लकड़ी तोड़न जारेते, जे नारद मुनि को क देख सावेत्रा, सत्यवान तारो जलमेरो सांगाती छेनी। ये राधांतरी, येरो आयुष्य वरद छ, ई तोन छोड़ देन जायवाळो छ। पण कोनी, जे मनेरे माईती भावनाती जेन वर करताणीन पति वर लीदी, तो ओन कलागो आ मारो कनाई जरी वे तो म छोड़ेवाळ छेनी। जो ओरो 65 दाड़ेरे माईज, ओरो पतिव्रतारो धर्म कवड़ा कमाई। यम राजारे कनती होटो लाई। भगवानेन प्रार्थना कीदी कि एक भगवान, भगवान, काय? मारो पति मन छोड़ताणीन ई जारोच केवड़ी, येन लेजारोच कुण? जर म पतिर सेवा जर कीदी वियूं, तो मारो पति मन दकाणो, मारो पति मन दकाणो। आ मारो मन पति दकाणो के हानु भगवानेरो ध्यान करते बरोबर। अब देवेन काई जबा, जैसी वासना तैसी पूर्वी नारायणा। वा, वा, वा। अब वो प्रकारेती अब यम राजा हल्या परिया बेसन सत्यवानन लेजारो जको सावेत्रा सतीन दकागो, सावेत्रा सतीन दकागो। सावेत्रा सती येमेरे लार लार जाताणीन अन ओन केला के यम राजा, मार पतीन कत लेजारो छी, मन होटो देजो, होटो देजो। यम राजा केलोगो, सावेत्रा, अब अंगारेर झाड़ेसरी दकारी। सावेत्रा, ई पति तोन मळेवाळो छे, ई पति तोन मळेवाळो छे। अब ई पीछो छोड़री कोनी। ये पतीन छोड़न काई तरी मांग। अब पतीन छोड़न काई मांग क जना, मार ससरो कलागो निर्धन छ, ओन घरेवाळ काई कोनीन भार काड़गे जकोण छ, राजे परती ओन नष्ट करनाके, ओरो राज ओन मळ जाणू, मारो ससरो आंधळो छ, ओन आकी मळ जाणू, मारो बाप कलागो निपुत्रिक छ, ओन पुत्र मळ जाणो, पुत्र मळ जाणो। बोल सावेत्रा सती, बोली सावित्रा सती, मारो सत्यवान पती। वा रे वा। पतिव्रता धर्मेती मन वेळू संतती।पती दे जोनी रा।बोल राजा राव। करताणीन से वर मांग लीदी। यम राजा तथास्तु के दिनो। येन आंधळेतो ससरो आकी भी आवग्यो, राज भी मळगो, बापेन बेटा ई वेगो, पण येन भी तथास्तु के दिनो। पतिव्रता धर्मेती रे यम राजा कलागो, मार पतीन तू जर ले जाईस, तो मन कलागो बगर पतीरो कलागो, मन वरदान तू देनाको न, छछाबर को भी है, छछाबर को। आवे। अरे भली ताकत से यम राजा सत्यवानेन होटो वाट लगाड़ दिनो। जो मनक्याने एक भावनाती, एक चित्तेती जर भगवानेरो ध्यान नाम स्मरण जर कीदे, तो मनक्यारो जीवनेरो उद्धार वच। करताणी न आतरा बोलताणी, अब हमारे कार्यक्रमेन हम समाप्ति कराचा। येर आंग संयोजक जेन काही कोणीन दिय, वो आपणेन कार्यक्रम आपणेन करन वताय। थोड़ा शांति से देती सांभळा। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। गोपाल कृष्ण भगवान की जय।